Yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', chonhtiyoxhni pax tet mamin miyay, maktaj hex cheyil pax hune' b'il echele ti', tinanh xin xay se pax tz'ayik yet te' Pop Hum. Yuxinto xhja' paxilto nin ab'ix ti' yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti'. Ha' hune' ti' b'ab'el yamb'ab'ahil, b'ab'el ab'ix, maxhto hunuj naj winaj, hunuj no' noq', hej no' ch'ik, no' kay, no' chap, te' te', ch'en ch'en, nhach'en, pahaw, telaj, mach q'eb'taj, hanhk'anhe satkanh aya. B'ab'el xwatx'i tx'otx' tx'otx', hej q'eb'taj b'oj hej witz, ak'al, xpohiltoj sb'a yojomal ha' ha', xb'elwi yojomal ha' ha', snuq' ha' xollaj hej witz, hakti' xu spohniltoj sb'a ha' ha', lahwi tu' xin xwatx'elax hej no' nixhtej tz'ulik noq', ay xol telaj, stanhewomal hej telaj b'al hej no' yitz'anil hej q'eb'taj, no' sajche, hej no' ch'ik, no' kajko, no' b'alam, no' lab'a, stanhewomal hej te' aj. Chal tu' hakti' xin xu swatx'i yeb' swayikanh hej tzetet yinh tx'otx' tx'otx', yinh tz'otz'ew xwatx'i schib'ehal naj winaj, yaja' xil heb' ya' ta mataj ayikoj, haxkami ch'ulitoj, mach yip, mach b'ili, x'ayk'ayi, kaw ay yal, mach sb'ile swi', ch'ek'nhew nasat, mach k'uloj yilni, mach chu yilni yintaj, yichob'anil xtzoteli, yaja' mach txumej tzetet, kaw anhe mataj ch'ulitoj yet ch'aytoj xol ha' ha', matxa xu slinhb'an sb'a. Jilwe' yinh ixim sat ixim ixim b'oj yinh te' tz'ite', hakti' chuhi, jila' xanhe tik'ami ta yilal kotz'ujnuj sti' b'oj sb'aq' sat yinh te' te', ha' ti' x'allax tet heb' naj ahb'e. B'et Paxil yeb' Kayala' sb'i, hat xtitikoj ixim q'an nhal b'oj ixim saj nhal. Hakti' xin xu stzalakanh heb' ya', haxkami kaw k'ulch'an hune' tx'otx' ilcha yu heb' ya', kaw tx'ihal ixim nhal q'an sat, ixim nhal saj sat, kaw tx'ihal paxoj xin te' pataxte' b'oj te' kakaw, yeb' paxoj te' has, ch'iw, pon, chap, haw te' b'oj no' kab', tx'ihal hej te' lob'ehal ay yul hune' ehob'al hakti' sb'i, Paxil b'oj Kayala'. Hakti' xin xu skok'tzen ya' Ixmukane b'alunheb' ixim pichi', yinh ixim saj nhal sat, yinh ixim q'an nhal sat, b'et ti' xin xtitikoj yip b'oj sb'aq'chal naj winaj, yinh tik'apax ixim x'eltoj schib'ehal yeb' yip naj winaj. Ha' ti' xu heb' ya' waynhehomkanh ch'allax yinh. Yinh ixim saj sat b'oj ixim q'an sat xwatx'i schib'e naj winaj. Yinh ixim sq'oyehal xwatx'elax sq'ab' b'oj yoj naj winaj. Hanhk'anhe ixim q'oye x'oknikoj yinh schib'ehal heb' ya' mam ichame, heb' ya' kanheb' winaj xwatx'elaxi. Yuxinto hune' tz'ayik ti' xhja' paxilto taq'ewal tet heb' ya' kuywom b'oj tet nixhtej kuyum hum, ta yilal yillax pax hune' te' hum ti', haxkam hune' hum ti' kaw k'ulch'an, tx'ihal nixhtej ik'ti' yet tzet chu snawikanh kob'eyb'al mayab', hakti' chal paxoj. Yuxinto xkotaq'e pax tet sunil hej kuywom, sunil hej nixhtej unin ta xkuy pax hune' te' hum ti'. Yuxinto chonhtzala pax xin yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', chonhtiyoxhni pax teyet mamin miyay, ta yilal kokuyni pax hune' te' hum ti'. Yuxin chonhtanhkoj pax yinh hune' ab'ix chal pax te' Pop Hum: yilal sunil mak chikanh sb'a, awtelaxojab' sunil maka, yilal ta mach hunuj yaman, kab'oj yaman ayikoj koxol xhkan yintajiloj. Ha' hunti' chal pax te' Pop Hum. Kotaq'e pax tet mamin miyay, kohunil kokuyuwej te'.